الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo ti anvi kone si enn misie kontan fer boufon e pran plezir avek so madam e bles li an kritikan madam la so paran. E madam la bien okip so misie san enn repros ki kapav fer madam la, e sirtou denigre madam la devan misie la so bann paran, e apre mama misie la, li profite kan belfi la pa la, li vinn fourne dan so lasam. E misie la kasiet pa dir so madam. Ki mo kav konsey ou, ser an Islam, se pran pasians, parski tou dimoun pa parey. Demann Allah Subhanahu wa Ta'ala proteksion. Demann Allah Subhanahu wa Ta'ala ki li anpes dimoun fer inzistis avek ou. Prezerv ou lakaz, sirtou si ou ena enn zanfan. Pran pasians, Allah Subhanahu wa Ta'ala li avek bann ki ena pasians. Si ou misie, li enn dimoun ki ena zistis dan li, alor fer asize, fer li konpran ki seki so mama pe fer, li pa korek, parski ou ena enn drwa antan ki enn etre imin, ou ena enn drwa antan ki enn mizilmann, ou ena enn drwa antan ki enn belfi, ou ena enn drwa antan ki enn epouz. Alor, ou misie bizin respekte ou antan ki so madam, e dan lakaz, ou bizin respekte ou antan ki enn mizilmann e osi antan ki enn manb de lafami. Alor, si ou pe trouve ki ou pou al sey explike sa pou fer plis problem, mo konsey ou, pran pasians. Aster, si ou misie kapav, ou pou dir li, be vini, imam pou koz avek li. Ou kapav vinn get nou dan Dawah Office ou avek ou misie, inshallah, ou pran randevou, nou kapav koz avek ou misie, montre li ki bon, inshallah, e ki pa bon, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski gagn drwa aste bann zwazo aprivwaze, swanye, swagn zot, apre vande, ou kan gagn peti, vande? Pena okenn problem, gagn drwa swagn zwazo, gagn drwa fer biznes, gagn drwa vande, pena okenn problem konsernan zwazo. Osi lontan ki ou pe azir bien avek zwazo la, ou pe donn li manze, bwar, ou pa pe fer li ditor, pena okenn problem. Salam aleykoum Sheikh, mo fer sink fwa namaz par zour, alhamdulillah. Mo fer mo tilawatul Quran, tou, me selman kan mo tousel, mo tante pou get bann fim indesan. Ki dwa mo bizin lir? De lapar de nou frer Mohammad B. Alor, ou bien dir ki kan ou tousel, si enn zenn li pa ankor marye, alor li bizin pa res tousel. Tank ki kapav, li antour li avek bann bon dimoun. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. O bann dimoun ki ena iman, ena lakrint pou Allah e res parmi bann ki sinser. Alor, okip ou avek bann aktivite. Fer sport. Fer sport, e si ou kapav marye, marye. Si ou'nn ariv laz pou marye, marye. فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, maryaz, li fer ou protez mie ou lizie e mie ou gagn proteksion pou ou parti prive. Alor, inshallah, ou kapav fer bann kiksoz parey, sa bann konsey, e si ou kapav osi gard roza. Gard roza, me osi inportan ki nou finn dir ou, okip ou letan lib. Pa les ou ki ou pena nanye a fer, lerla mem ki ou kapav tom dan sa bann betiz. Kestion swivan. Salam aleykoum Sheikh, mo fer sink fwa namaz. Salam aleykoum Sheikh, kan enn dimoun sorti travay, li vini, li pe kwi, aster inn ariv ler Maghrib, azan pe done. Apre 15 minit ki al fer namaz Maghrib, gagn drwa sa? Pena okenn problem. Sa ki ou bizin fer, ser an Islam, nou tou ena portab, alhamdulillah, azordi. Sa ki ou fer, ou download, ou rod enn dimoun ki kone, fer li download enn prayer time ki otantik, fer li download enn aplikasion ki ou kapav get ler namaz kan koumanse, ler namaz kan fini. Ou pou fini trouve, me ki ler la, komie letan reste pou sa ler namaz la ale, pou kapav pa rat ou namaz. Me kouma ou finn dir la, se zis 15 minit. Apre namaz, azan Maghrib inn done, lerla ou pe al fer namaz, pena okenn problem. Parski normalman, se apre 30, 45 minit apre azan Maghrib ki namaz Maghrib termine. Savedir ou ankor dan ler, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum Sheikh, mo ena enn frer ki droge e zame li travay dan so lavi, kan touletan mo papa inn siport li finansierman, li fer nika an kasiet, e asterla li finn gagn enn ti bebe, so madam pa fer nanye, mo mama li pe bizin fer tou e li zoure dan lakaz. Mwa, mo marye e mo ena enn zanfan, akoz sa bann problem la, mo misie inn anpes mo zanfan pou al kot mo mama, papa, e linn aret frekant zot. Mo papa pa pe kapav pran enn desizion, mo ena osi enn ser ki pa ankor marye, ki so latet fatige. Ki mo bizin fer, ki dwa ena pou amelior sa sitiasion la, akoz mo gagn, eski pa gagn drwa, akoz pa gagn drwa kas relasion ar mo paran? Oubien dir, ou misie ena toutafe rezon, parski se enn lakaz infrekantab, kot ena enn droger laba, enn ser so latet fatige, enn lakaz ki anba lao. Alor, ou misie, de tout fason, pena okenn relasion pou garde avek ou frer, avek ou ser. Setadir enn relasion avek ou antan ki epou. E li ena enn bon relasion avek ou boper, avek ou mama ou papa. Sa relasion la pa oblize ki li bizin vinn asiz dan lakaz kot ou papa pou vinn manze bwar. Alor donk, li pe per pou so zanfan, e li ena enn drwa pou pa avoy so zanfan. Sa se drwa sa misie la pou li pa avoy so zanfan. Atansion, demin, zanfan la gagn move labitid, kan li trouv ou frer, enn droger, pe rantre, pa fer namaz, pe fime, etsetera, ou misie ena toutafe rezon si li pe fer sa pou set rezon. Si li fer sa pou protez sa zanfan la, pou protez limem. E alhamdulillah, dan sa kestion la, mo pe trouve ki zame li anpes ou al kot ou mama. Alor donk, ou kontign gard relasion avek ou mama, papa, me ou bizin fer boukou atansion ki demin, ou repitasion pa gate, oubien demin ou frer pa piez ou, fer ou tom dan ladrog. Si ou ena le risk ki ou frer kapav fer ou pran ladrog, oubien kapav met kiksoz dan ou bwar pou ou vinn enn drogez, alor ou bizin pa al dan sa lakaz. Ou bizin pa al dan sa lakaz, me anmemtan ou kontign gard bon relasion avek ou mama, avek ou papa, dan enn fason kot ou et proteze, ou zanfan et proteze, e ou misie et proteze. Alor, ou bizin rod enn zis milie, ou al vizit ou mama ou papa kan ou frer pa la, lerla ou ale, oubien ou invit ou mama ou papa kot ou, ou pa al kot zot. Ena plizier fason ki ou kapav mentenir relasion, me sa pa vedir osi ki ou mal azir avek ou frer. Ou kontign gard relasion par enn salam, oubien si ou ti kapav parfwa arive avoy enn lasiet manze pou li okazionelman, pou mentenir sa relasion, ou kapav donn li konsey kan ou kapav. Alor donk, ou bizin enn zis milie ki, san ki ou les sa relasion la fer lefe negatif lor ou, lor ou misie, lor ou zanfan, me anmemtan, ou kontign gard relasion, ou pa kas sa relasion la. Me pou ou misie, sa ki li finn fer pena okenn mal ladan, e si li finn retenir ou garson osi pou pa ale, pena okenn mal, parski si li pe fer sa pou protez zot, pena okenn problem, inshallah. Kestion swivan. Assalamu alaikum, eski enn misie li obligatwar pou li fer so premie madam okouran ki li ena enn deziem madam? E si li ena enn trwaziem madam, eski li bizin fer deziem madam la okouran ki li ena enn trwaziem madam? Non, enn misie pena okenn, vedir, lobligasion pou dir so madam ki li pe al marye. Me selman dan lapratik, li pa marse. Laplipar de fwa, li mal fini sa kan enn misie li marye an sekre. Alor, bann misie ki marye an sekre, setadir plito se enn laste de zot par. Si zot anvi marye e zot ena kapasite pou marye, zot ena tou drwa pou marye dapre Lislam. Alor, zot fer zot madam okouran, lerla madam la, li bizin, vedir, res bien, vedir pena okenn dezord pou fer, me si inn arive pou enn rezon zistifie madam la pe demann so khula, sa se enn lot size, me li pa kasiet deryer ledo. Parski kasiet deryer ledo, kouma nou finn dir, dan 10 ka koumsa, 9 ka mal tourne. Me selman, dapre Lislam, li pena okenn lobligasion pou dir so madam ki li pe bizin marye oubien li pran permision. Se zis dan laspe pratik ki mo pe dir ou ki misie la bizin dir pou ki li evit anpir sitiasion. Kestion swivan. Salam alaikum. Foto souvenir haram, me video pou souvenir, eski li korek de lapar de nou frer zenn mizilman? Non, si nou pe gard enn video kom souvenir, oubien enn foto kom souvenir, toulede li parey. Parski video, finalman, se bann foto, vedir ki bann seri de foto ki li fer bann mouvman. Dan 24 poz, li fer bann mouvman. Alor donk, lamem soz, si ou pe gard sa kom souvenir, li pa korek, parski se alabaz koumsa mem ki shirk finn vini. Kan ou gard bann kiksoz souvenir, bann foto, bann limaz, alor demin ou kapav, mem si ou pa pou tom ladan, me se larezon ki lor later finn ena shirk. Alor se enn move pratik, se pou set rezon ki li kondanab pou gard foto oubien bann video kom souvenir. Kestion swivan. Salam alaikum, Sheikh. Ou dir gagn drwa met linz ti komik ar zanfan. Ena dimoun dir farista pa rantre, eski li vre sa? Alor, mo pa krwar ki mo'nn dir gagn drwa met linz ti komik. Petet enn kestion ti vini, e ena enn madam, ena linz ti komik li'nn aste pou so zanfan. Ki li bizin fer? Alor, donk, dan sa ka la, li pa desir li, pena okenn problem si li met li dan sa moman la. Me pou al aste linz ti komik pou met ek zanfan, non, fodre pa nou fer sa. Fodre nou evit bann kiksoz parey. Si nou fini ena li dan nou lakaz, eski nou desir li, eski nou zet li? Non, nou met li, pena okenn problem. Parski sa hadis ki ou pe fer referans, إن الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب أو صورة. Allah subhanahu wa ta'ala dir, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, anz pa rant dan lakaz ki ena lisien oubien foto, se bann foto apandan. Bann zimaz apandan, dan kad, ou finn met li an kad expoze. Alor sa ki kondanab, se hadis la pe koz sa. Me par kont, bann foto ki li segonder, par exanp, lor enn tapi anba, oubien lor enn pla manze, lor enn goble, par exanp, sa bann kiksoz la, si ou pena li, ou pa aste li, me si ou ena li, ou kapav servi li ziska li termine. Kifer? Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti rant dan so lakaz, li ti trouv bann tedorye ena bann foto, oubien plito bann rido ena desin zanimo. Alor, li finn dir Aisha radiyallahu anha, tir li, desir li. Kan finn desir li, finn fer tedorye avek li. Donk, kan ou desir enn rido, fer tedorye, pa vedir ki bann foto la inn ale. Foto la ti ankor lamem. Savedir bann foto expoze ki pa gagn drwa. Donk, pena okenn problem si enn zanfan, li ena, si enn paran, li ena linz ki ena bann ti desin lor la pou so zanfan, li pa afekte, pena okenn problem, anz, inshallah, li pou rant dan ou lakaz. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Eski, ki gravite ki enn misie, enn madam, li rezet so sirnon, li pran sirnon so misie? Alor, nou ena enn hadis ki anpes enn dimoun ki li sanz so linie, li fos so linie. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ki trouv dan Bukhari, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه". Selwi ki aliy li, pran, vedir enn lien de fami ot ki so papa, alor ki li konn so vre papa kisannla, "فالجنة عليه حرام", jannat haram pou sa dimoun. Alor isi, se pa non papa. Non de fami, se pa non papa. Savedir, si enn dimoun so papa apel Abdullah, par exanp, tifi la apel Aisha, li dir, "Non, mo papa se Ibrahim." Sa hadis la pe koz sa, pa pe koz non de fami. Me, malgre sela, nou pa gagn drwa sanz nou non de fami, parski indirekteman, nou pe fos linie. Malgre ki direkteman, nou pa pe fos, vedir nou lien de parante avek nou papa, me indirekteman, pardon, indirekteman, nou pe fos nou linie, vedir nou lien, vedir avek nou bann fami. Alor, indirekteman, li rant dan sa hadis la. Alor, azordi, sa ki mo'nn tande, sa ki mo'nn konpran avek bann avoka, ki enn dimoun, mem li marye sivil, li kapav gard so signatir. Pena okenn problem, li kapav mintenir so non de fami de so papa. Alor donk, ou kapav plito get enn avoka pou ou kapav gagn konfirmasion lor la. Si enn madam, mem li marye sivil, li kapav gard so sirnon, alor li bizin kontign gard so sirnon. E parfwa, dan pratik, parfwa, enn dimoun li bizin sirnon so misie, li kapav met so sirnon an premie e answit met sirnon so misie, zis pou formalite, e li gard non so papa, non so fami, pena okenn problem. Kestion swivant. Salam alaikum, si enn mizilman li intikal, li mor le zour de vandredi, eski vre ki li ete epargne de azab kabar, de lapar de nou frer Nazim S? E si li enn vre krwayan, savedir li ti pe fer so sink fwa namaz, li pa ti pe fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, li pou et proteze kont pinision kabar. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, enn hadis ki raporte par Abdullah bin Amr, li dir ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ما من مسلم يموت يوم الجمعة", ninport ki mizilman ki mor le zour de Jumu'ah, "أو ليلة الجمعة". ليلة الجمعة, se zedi swar. Si enn dimoun mor zedi swar oubien vandredi, "إلا وقاه الله فتنة القبر", exsepte Allah subhanahu wa ta'ala protez li kont bann eprev dan kabar, kont, vedir, bann pinision, et cetera. Alor, donk, sa se enn hadis ki ena diverzans lor so lotantisite ant bann oulama, me inshallah, se enn hadis otantik, se enn merit, se enn lankourazman pou nou mizilman, ki nou fer lebien, nou fer nou sink fwa namaz e nou pa fer shirk, e inshallah, si nou mor le zour de vandredi oubien zedi swar, Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont pinision kabar, inshallah. Kestion swivant. Mo enn madam marye, mo ena 30 an, mo met parda, me selman li pe anvi kone madam la, eski li ena enn kouzin 21 an, zot viv kouma frer ser, li estim li kouma so frer, li estim li kouma so gran ser, e depi zanfan zot ansam, alor eski li pe demande, eski li kapav, vedir, e garson la partaz tou so sekre avek li, eski li gagn drwa pa fer parda avek li, li pe gagn difikilte? Non. Kontign gard ou parda. Si ou finn fini met parda, alor gard ou parda. Si ou ti abitie tir ou parda divan li, alor pena problem. Me si zame ou tir ou parda divan ou kouzin, pa asterla ou al tire. Gard ou parda, e inshallah, relasion, li pa bizin trouv ou figir toulezour, li deza trouv ou figir komie bann ane. Alor, li pa bizin kontign trouv ou figir pou li kapav gard bon relasion avek ou. Inshallah, gard ou parda, se enn konsey ki mo donn ou. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.